بسم الله الرحمن الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou anvoy lape, benediksion lor Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lor so bann fami e ainsi ki lor so bann sahaba. E Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Dan sa premie paragraf dan Souratul Mu'minun, ena enn zoli leson pou nou mizilman, mizilmann. Allah subhanahu wa ta'ala, tou dabor, pe konfirm sikse pou bann ki ena iman. قد أفلح المؤمنون. Linn fini fer viktwar li, le croyant. E isi, viktwar pou le croyant, li dan dunya e dan axirat. Enn croyant so viktwar, li dan dunya e dan axirat. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, dan lot verse Quran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, الذين آمنوا, bann ki ena iman, ولم يلبسوا إيمانهم بظلم, e li pa finn kouver, li pa finn salir so iman avek zulm, avek shirk, أولئك لهم الأمن, sa bann la zot ena sekirite lor later, وهم مهتدون, e sa bann la zot lor lagidans. Zot ena sekirite lor later e ainsi ki dan lodela, e zot lor lagidans. Alor donk, le croyant finn fer viktwar dan dunya e dan axirat. Me selman, frer an Islam e ser an Islam, boukou dimoun pa konpran ki vedir krwayans, ki vedir iman. Ena boukou dimoun dir, wi, iman dan mo leker. Mo leker ena iman, mo krwar dan mo leker. Mo krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala. Mo kone Allah exis. Alor, eski vreman sa se iman dapre sharia? Dapre din Allah subhanahu wa ta'ala, se sa ki apel iman, krwayans, oubien iman plis ki sa ankor? Tre inportan pou enn mizilman li idantifie iman dan fason ki bizin pou ki li pa fer erer. Iman, dapre Islam, dapre Quran, dapre Sunna, iman se trwa kitsoz alafwa. Iman se trwa kitsoz alafwa. Iman se tou dabor krwayans dan nou leker. Nou krwar an Allah dan nou leker. La osi, krwar an Allah ki vedir, mo krwar ki Allah exis, non, pa sa iman la. Parski tou dimoun dan listwar finn krwar an Allah. Dapre zot langaz, inn apel li God, inn apel li Dieu, inn apel li Ilah, inn apel li Allah. Pa krwayans an Allah ki vedir iman. Krwayans an linisite d'Allah. Dan mo leker, mo bizin ena konviksion, mo bizin sir ki Allah, li exis, li inik e li merit ladorasion, li tousel. Sa se krwayans an Allah. Savedir enn dimoun dir, mo krwar, eski to krwar dan Allah? Kan li pe dir, wi, mo krwar dan Allah. Ki vedir sa? Sa vedir, wi, li krwar ki Allah exis, Allah li inik e li tousel merit ladorasion. Li inik dan tou le sans ki konsern Allah. Lotorite zis pou li. Tou bann perfeksion zis pou Allah. Lasoumision zis Allah ki merite. Sa ki apel krwayans dan Allah. Li krwar ki Allah exis, li inik e li tousel merit ladorasion. Li tousel ki merit ki nou soumet avek li. Li tousel ki merit ki nou vinn esklav pou li. Se Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se iman dan leker. Par kont, si enn dimoun dir, "Non, mo krwar dan Allah." Ki vedir to krwar dan Allah? Non, be Allah exist. Sa krwayans la pa sanz nanye, pa pou amenn li dan Jannat sa. Se pa bazan lor sa krwayans la ki enn dimoun rant dan Jannat, ki vedir li dir ki Allah exist, oubien Allah kreater lemond. Se pa sa iman la ki amenn dimoun dan Jannat. Parski Abu Jahal, Abu Lahab, tou sa bann kafir la, zot ti krwar ki Allah exist. Zot ti krwar ki Allah kreater lesiel, later. Zot ti krwar ki Allah limem desann lapli. Zot ti krwar ki Allah limem donn lavi, donn lamor. Zot ti krwar ki Allah kontrol liniver. Me selman, Abu Lahab kot li ete? Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Modi swa lame de Abu Lahab. Sayasla naran dhata lahab. Zot pou al bril dan lanfer, ki ena extra laflam. Me pourtan, Abu Lahab ti krwar ki Allah exist. Ti krwar ki Allah kontrol lemond. Savedir, pa sa krwayans la ki Allah pe atann avek nou. Krwar dan Allah, se ki fode, dan mo leker, mo aksepte ki li tousel merit ladorasion. Li tousel ki merit soumision. Pena okenn asosie avek Allah. Mo pa kapav asosie nanye ar li, mem pa enn profet. Kan mo dir Allah li inik, mo krwar dan sa, dan mo leker sa krwayans la, lerla wi. La mo ena iman dan mo leker. Me eski aret la mem? Si enn dimoun li dir, "Non, mo krwar Allah inik, Allah exist, Allah tousel merit ladorasion." Eski sa sifi pou fer li gagn Jannat? Pa neseserman. Parski iman vedir trwa kitsoz. Sa nimero enn ladan sa, se krwayans dan nou leker. Deziem, se fodre li finn fer sa, proklam sa ofisielman avek so labous, li aksepte li. Kan mo lir enn kontra, mo al dan magazin, mo lir kontra la, mo dir propriyeter la, wi, mo dakor, mo pe aste enn loto, ala kontra la, wi, mo dakor. Eski loto la inn vinn pou mwa? Eski sa dealing sa inn finalize? Non. Mo dakor, propriyeter tou inn dakor. Me se pa inn finalize, kouma li finalize? Fodre mo sinye. E la li vinn binding, kouma nou dir an angle. La, mo finn fer enn langazman. Abe langazman de sa iman dan mo leker. Avek ki mo fer sa? Toudabor avek mo signatir, mo parol. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan enn hadis ki raporte par Ibn Umar radiyallahu anhu, ki trouv dan Bukhari, "Umirtu an uqatila an-nas." Mo finn gagn lord pou fer konba, pou amenn lalit kont dimoun. Mo finn gagn lord pou amenn lalit kont dimoun, vedir pou kontign persevere avek sa dimoun. "Hatta yaqulu la ilaha illallah." Ziska ki li finn dir la ilaha illallah. Pa li finn krwar dan la ilaha illallah. Non, mo pou kontign persevere ziska li dir. Tank li pa dir, mo pou bizin kontign lite ar li. "Fa in qaluha", kan enn dimoun finn dir la ilaha illallah, "asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil Islam." Kan li finn dir la ilaha illallah, so disan e so larzan vinn sakre. Mo pa gagn drwa koste ek so disan, mo pa gagn drwa fer so disan koule. Mo pa gagn drwa pran so loner. Fodre li dir. Savedir tank li pa dir, mo pa konsider li parey kouma mwa, mo pa konsider li enn krwayan. Fodre li dir. Savedir enn dimoun, pou li vinn mizilman, li bizin pronons kalima la ilaha illallah. Me selman nou, frer an Islam, nou mizilman ki finn pran nesans dan lakaz mizilman, eski nou finn pronons la ilaha illallah? Eski nou finn lir shahada nou? Wi, enn dimoun ki ti enn kretien, enn zwif, enn indou, kan li vinn mizilman, li bizin dir, li dir la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah. "Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Me nou, nou dir, wi, nou dir, nou aksepte sa avan nou vinn lor later. Tou dimoun, avan ki li pran nesans, li finn konfirm Allah kom so Ilah, kom selwi ki merit ladorasion, kom Letre Siprem. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Wa idh akhadha Allahu min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatahum." Le zour, le moman kot nou finn tir depi lerin de Adam alayhi salam, tou so bann prozenitir, tou so bann zanfan, finn vinn devan Allah subhanahu wa ta'ala, mwa ou nou tou, "وأشهدهم على أنفسهم." Nou finn fer enn temwagnaz kont noumem, noumem temwin de sa temwagnaz. "ألست بربكم؟" Pa momem zot Rab? Nou ti dir, "Bien sir, wi, tomem nou Rab." Alor donk, nou tou finn pran nesans lor sa kalima la ilaha illallah. Me selman ki arive, bann ki finn pran nesans dan lakaz enn kretien, enn zwif, enn indou, enn boudis, zot paran finn tir zot depi kalima la ilaha illallah. Zot paran finn tir zot. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "كل مولود يولد على الفطرة." Tou dimoun li pran nesans lor la ilaha illallah. Tou dimoun pran nesans lor la ilaha illallah. La ilaha illallah, se enn signatir fini mete dan so nesans. Me selman ki arive, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "فأبواه," me so mama, papa, "يهودانه," fer li vinn zwif, "أو ينصرانه," oubien fer li vinn kretien, "أو يمجسانه," oubien fer li vinn bann lezot idolatri ankor, lezot relizion ki baz lor lidolatri. Alor donk, bann paran finn tir zot zanfan depi sa la ilaha illallah. Akoz sa, kan linn perdi sime, li finn refas so la ilaha illallah, linn desir sa kontra avek Allah. Kan li anvi revinn mizilman, ki bizin fer? Li bizin reatas sa kontra, redir la ilaha illallah. Akoz sa ki enn kretien, kan li revinn mizilman, li bizin relir la ilaha illallah, parski li ti anil so la ilaha illallah. Par kont, alhamdulillah, mwa ou nou tou ki finn pran nesans dan lakaz enn mousalman, nou kontra, normalman, li ankor an viger. Akoz sa nou dir normalman, parski parfwa arive, nou kapav fer bann betiz, ki nou pa pe realize ki sa bann aksion, li kapav anil nou la ilaha illallah. Boukou dimoun, li fer erer. Bann akter, sirtou bann akter. Asa enn akter fim, enn akter politisien osi, hein? Ena tou sort kalite bann feze enn senn. Parfwa arive, zot pe panse stratezi sa. Stratezi sa. Abe, non, dan mo leker, mo krwar dan Allah, mwa, Allah enn sel. Mo resit li tou dan mo leker, la ilaha illallah. Me selman mo fer bann aksion koufr. Mo prosterne devan enn idol. Oubien mo kourbe devan enn idol. Enn idol, li kapav enn dimoun vivan, enn dimoun mor, oubien enn stati. Non, stratezi sa. Abe, eski sa iman ki ou ena dan ou leker la, li akseptab? Non, parski ou finn ronp ou kalima la ilaha illallah par sa aksion la. Ou finn ronp ou kalima la ilaha illallah. Alor, enn dimoun, li bizin tre vizilan, ki Allah finn donn li enn sans, ki li finn ne lor la ilaha illallah, فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله. Dan Surat Ar-Rum, Allah subhanahu wa ta'ala dir, lor la mo finn fer dimoun ne, parski Allah li zis, Allah li Karim, Allah subhanahu wa ta'ala li Rahim, Ghafour Rahim, li finn fer tou dimoun pran nesans kom mizilman. Me selman, nou, nou devwar se prezerv nou iman, prezerv nou kalima la ilaha illallah. Fodre pa nou fer bann aksion ki nou kas la ilaha illallah. Ena al kot sorsie. Kouma li al kot sorsie? Li pe kas so la ilaha illallah. Li pe ronp sa kontra avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kan li pe al fer bann demagozi lor non politik, kan li pe al fer bann kiksoz parey, li pe al ronp so la ilaha illallah, malgre so leker kapav li ankor krwar, li ena yakin dan la ilaha illallah, pa aksepte sa. Fodre ki li pa ronp so kontra. Si zis krwayans dan mo leker ti aksepte, be Abu Talib ti bizin jannati zordi. Eski li pa ti kone Allah exist? Eski li pa ti kone ki Muhammad so neve Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Wi, li ti kone. So leker? Faraon ti kone ki Mousa alayhi salam profet? Wi, li ti kone. Eski li ti kone ki mesaz de Mousa alayhi salam vre? Wi, li ti kone. Dan soura Qasas, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا." Zot opoz Mousa alayhi salam, zot opoz so mesaz, me alinterir de zot, zot ti kone ki sa vre, yakin zot ti ena. Savedir pa zis mo ena iman dan mo leker, fer atansion. Mo bizin get mo aksion. Mo bizin gete, atansion ki mo pe kas sa kontra, sa kalima la bizin dir, bizin mintenir kalima la ilaha illallah dan nou lavi. Vwala sa verse Koran, Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir, bann krwayan inn fer viktwar. Ki sa bann krwayan la sa? Kifer inn donn li tit krwayan? Parski nimero enn, zot aksion reflet iman. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Savedir pou gagn tit iman, ou bizin ena swalat dan ou lavi. Si pena swalat dan ou lavi, ou pa kapav gagn tit iman. Ou pena iman si ou pena swalat. Savedir iman dan ou leker la, li pena valer sa. Si ou pena swalat dan ou lavi, bizin ena swalat. Dan Koran, Allah inn apel swalat iman. Pou montre ou ki kalite inportan ki nou bizin fer swalat. Dan lavi enn mizilman, bann zenn, ki nou pran namaz a la lezer. Kan mo anvi, mo fer. Kan mo pa pares, oubien kan mo pena okenn program lor computer, lor portab, lerla mo pou vinn masjid. Kan mo travay inn fini, kan mo pa okipe avek mo dounia, lerla mo pou fer namaz. Kone ki, dapre laplipar savan, to pena iman. Malgre ki twa to pe persiste, to pe dir to ena iman. To pa kapav ena iman. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, get ki inn dir isi, le croyant inn fer viktwar, selwi ki dan so namaz li inb. Savedir Allah finn asosie iman avek namaz. Allah finn apel swalat iman, "Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum." Allah subhanahu wa ta'ala dir avek bann sahaba, kan bann Zwif ti pe fer mokri avek zot, pandan 16 mwa zot finn fer swalat direksion Baytul Muqaddas. Alor bann Zwif dir, "Be tonn an zot vir kote Kaaba aster, abe 16 mwa dan delo." Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, Allah pa pou anil zot iman. Allah pa pou egar zot iman. Ki iman Allah pa pou egare? Swalat, inn apel li iman. Pou montre nou, frer an Islam, ki namaz, li form parti dan iman. Pena namaz, pena iman, mazorite bann lopinion savan lor la. Dayer, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, si pena swalat, faqad kafar. Si ou pena swalat, savedir se ou kit ou namaz, ou finn fini sorti dan iman, ou vinn mekreyan. Alor donk, enn dimoun li bizin prezerv so iman, nimero enn, li bizin prezerv so lalang. Li pa koz bann koze ki pou kas sa iman dan so leker. Li pa koz bann koze ki pou detrir so iman. Li bizin kone ki li koze. Li bizin kone ki li koze pou li pa kas sa iman. E sirtou so aksion. Li bizin pa fer bann aksion ki detrir sa iman. Parey kouma sertin bann dimoun fer. Sertin bann dimoun ki, par souzestim dezobeisans, zot fer boukou bann erer. Iman, frer an Islam, fodre ki ou res lwin, tank ou res lwin avek pese, ou iman konsolide. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun. Walladhina hum li furujihim hafidhun. Bann krwayan se bann dimoun ki prezerv zot sex, zot napa fer ladilter. Savedir pou ou iman, li res touzour dan bon leta, ou bizin pa fer bann pese parey. Pa koz bann koze initil. Al-laghw, Allah subhanahu wa ta'ala dir, enn vre krwayan, li res lwin avek bann koze initil. Bann koze initil, bann mansonz, koze mansonz e initil, res lwin. Wa alladhina idha marru bil-laghwi marru kirama. Dan soura Al-Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, bann bon esklav pou Allah, kan zot pas kot bann foste e kot bann koze imoral, bann koze initil, bann koze mansonz, zot mars trankil, zot pa salir zot avek sa bann dimoun. Zordi, frer an Islam, krwayan pa pe pran zot lalang kont. Krwayan pa pe pran zot lalang kont, pe koz bonavini, koz tou koze, par inpilsion, nek pe koze mem, par koler. Zot pa pe kontrol zot koler. Bizin fer koler parfwa, me selman bizin kanaliz koler la. Parfwa arive ou bizin reazir, me selman fer atansion. Dan ou reaksion, kontrol lalang, napa koz bonavini. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti ankoler, li ti koz saki bizin. Li ti dan lazwa, li ti koz saki bizin. Kan li ti sagrin, li ti koz saki bizin. Kan li ti dan bann moman kot so moral ti ba, kan bannla ti pe akiz so madam, linfidelite, li ti koz kiksoz ki bizin. Akoz sa enn sahabi dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann dimoun pe dir mwa pa ekrir nanye, tou saki mwa, mo abitie tou saki to koze mo ekrir." Bannla dir, "Be to pa kone Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun, parfwa li koz dan koler, parfwa li koz dan sagrin, be to ekrir tou zafer?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Uktub, ekrir, kontign ekrir twa." "Fa walladhi nafsi biyadi." Mo fer serman lor seli ki mo nafs, mo lavi dan so lame. Fer serman lor nom Allah. "La yakhruj min hadha." Pena nanye ki sort dan mo parol illa al-haq, exsepte laverite. Savedir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti koz selman laverite dan lazistis. Li pa koz ni an plis, ni an mwins. Zordi, frer an Islam, kan ou tann lor Facebook, kan ou tann dan bann program din, koze la din, komans par servi Allah so nom sakre. Komans anvoy salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, answit fer bann pese enorm avek zot lalang. Nouris Allah dan bann kiksoz insanite. Nouris Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan bann kiksoz imoral. O nom d'Allah, e pa avek parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou komans koz an plis, nou komans koz manti, nou komans fer ghibat, nou komans met sarz. Abe, sa se pa iman sa. Iman se selwi ki konn kontrol so lalang kan li koze. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kan so garson inn mor, Ibrahim, radiyallahu anhu, ki li dir, "Wa la aqulu illa bima yurdi Rabbuna." Mo leker fer mal, larm dan mo lizie, me selman mo pa koz kiksoz ki fer Allah ankoler, mo koz kiksoz zis ki Allah kontan. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn koz ek so bann sahaba, inn rapel zot a lord. Parfwa bann parol ki ou pe panse normal, ki ou pe panse sinp, me selman li grav devan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah pran kont tou kiksoz ki ou dir. "Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Ninport ki ou koze, ena bann anz ki ekrir, "kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun." Inn ekrir, "Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, ma kanu ya'malun." Nou ti pe ekrir, naskh, anrezistre saki ou fer. "La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Tou kiksoz, tipti, tou Allah ekrir dan ou liv, "Iqra kitabak", ou gagn sok. Eski sa osi Allah subhanahu wa ta'ala finn ekrir? Wi, finn ekrir tou saki ou dir. Fer atansion, nou lalang. Parfwa arive, swadizan, ou lintansion bon, se ou pe fer erer, ou pe koz an plis lor enn dimoun. Fer atansion, napa koz an plis lor enn dimoun, finalman ou vinn zalim, li vinn mazloum. Ou koz an plis. Zordi ena bann term ki pe servi gratwitman, fasil nou dir enn dimoun kafir, fasil nou dir enn dimoun mushrik, fasil nou dir enn dimoun khawarij. Nou nek servi sa mo la, bonavini koumsa, frer an Islam, fasil nou dir enn dimoun egare. "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Napa fer krwar ki to meyer ki lezot, alor ki Allah tousel kone kisannla ki ena lapiete. Allah tousel kone. Ki ou pe koze parfwa, ou tom dan limoralite, parey kouma bann munafiqin. Bann munafiqin, enn de zot bann atribi ki ete, "Ya'muruna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf." Bann munafik, zot ordonn lemal, zot anpes lebien. Zot deregle. Parfwa, nou trouv sertenn bann dimoun, kiksoz ki haram, flagran li haram, inn vinn normal lor zot lalang. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Wala tanabazu bil alqab." Napa servi bann sobrike ki dimoun pa kontan. Ou fer mokri ar dimoun par bann nom ki haram. Ou napa gagn drwa met enn nom ek enn dimoun ki li pa kontan sa nom la. Bi'sa lismul fusuqu ba'dal iman. Se enn transgresion apre iman. Savedir li fer lefe lor ou iman. Me selman azordi, mem lor mimbar, dan masjid, ou'nn pran nom Allah, ou'nn koumanse, ou'nn pran nom Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, anvoy salam lor li sallallahu alayhi wa sallam. Me selman, ou fer haram vinn halal san ki ou mem pran konsians. Ou servi bann nom, ou met bann nom dimoun, bann nom ki, ou met nom kafir ar dimoun, ou met nom kafir ar dimoun, ar ou frer mousalman ki li kapav dan erer. Me selman ou met nom kafir avek ou frer, ki pe arive, ou'nn intoksike, ou pa pe realize ki sa haram. E pli koupab, sa bann dimoun ki asize e san reaksion, kosionn lemal, li pli koupab ki seli ki fer lemal. Seli ki kosionn lemal, li pli koupab devan Allah ki seli ki fer lemal. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala, dan Koran, Allah pini seli ki fer lemal, me li modi seli ki kosionn lemal. Li modi seli ki kosionn lemal. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daoud wa Isa ibn Maryam. Maudits sont les Juifs à travers la parole de Daoud alayhi salam e Isa alayhi salam. Bann Zwif finn gagn malediksion. Parmi rezon zot gagn malediksion, se kwa? Se gard silans lor lemal. Res trankil, lindiferans. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Zot napa ti pe denons lemal ki ti pe komet. Azordi, dimoun kontan mwa. Savedir, zordi get dunia kouma inn vini zordi. Savedir, kan ou kontan mwa, ou pou soutir mwa lemal ki mo fer. Sa kalite dunia la inn vini zordi. Sa pa ti exist dan lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa pa ti exist parmi bann vre krwayan. والحق أحق أن يتبع. Allah ki dir, laverite pli sakre ki nou soutenir li. Nou pa soutenir dimoun, me nou soutenir laverite. Nou pa swiv dimoun, nou swiv laverite. Nou swiv laverite. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى. Fodre pa sertin bann tirayman ant dimoun fer ou fer inzistis. Mo frer pe koze, mo cheikh pe koze, mo dimoun ki mo kontan li ki pe koze. Kan li fer erer, li pe abiz lor enn lot frer, li pe koz move lor enn lot frer, li pe koz anplis lor enn lot frer, be akoz mo kamarad ar li mo gard silans. Eski Allah aksepte sa? Allah dir non. ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. Fodre pa akoz sa dimoun ki li pe koze la, mo osi mo pa kontan li, me savedir li bon. Savedir li dan mo lavantaz, koz li, mem li manti, pa enn problem. Sa se mantalite boukou parmi nou sa. Savedir pena ladrwatir. Savedir dimoun la ti demann kalot lot fwa la. Zordi mo trouv dimoun pe koz manti lor li, me li dan mo lintere, mo gard silans. Li dan mo lintere, mo gard silans. Sa se pa dinn Allah, malediksion Allah pou desann lor nou biento avek sa mantalite. Sa mantalite vedir ki mo gard silans lor foste de mo kamarad, de mo frer, de mo group. Me selman kan lezot fer erer, mo tir tou kitsoz ki anplis tou, mo met an piblik, malediksion Allah pou desann lor nou biento, frer. Amwin ki nou retourn kouma Allah finn montre nou bizin viv, kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, se dan ladrwatir. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn kit mem so prop madam prefere, Aisha radiyallahu anha. Pran lexanp depi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pa pran lexanp depi bann malprop. Ou pran lexanp depi malpropte, ou pran lexanp depi bann peser, ou pran lexanp depi bann zanfan, ou pran lexanp depi bann latet bouze, ou pran lexanp depi bann ki ena problem sikolozik. Pran ou lexanp depi Allah, depi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, frer, avan ki Allah desann so pinision lor nou. Fer zistis pou nou pa kre laenn. Islam pa kapav enn dinn laenn, inposib. Islam napa kapav amenn laenn. Islam se enn dinn ki va amenn laverite. Wi, ena reperkision de laverite, me Lislam pa kapav promouvwar laenn. Islam pa kapav amenn divizion. Pa kapav, pa posib, parski Allah pe dir sa dinn la amenn linite. Kouma kapav ou pe dir Islam amenn divizion? Pran lexanp depi Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Si ou bizin defann, kisannla ou bizin defann? Ou defann dimoun ki pli ser a ou. "من أحب الناس إليك يا رسول الله؟" صلى الله عليه وسلم. Bann sahaba finn demann Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, "Ya Rasoulillah, kisannla to pli kontan?" Pa'nn ezite, Aisha. Mo madam Aisha. Li pli kontan li. Ki dimoun ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pli pa kontan? Yahoud. Yahoud, Allah pa ti, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa ti kontan zot. Yahoud, lennmi d'Allah. Abe, si dan nou lepok ki nou ti pou fer la, mo lennmi sa, inn fer enn erer. Mo frer, mo madam, mo zanfan inn fer enn erer. Mo lennmi sa, inn fer enn erer vizavi mo lennmi. Kouma nou fonksione nou zordi? Nou fonksionn, nou reazir lor group. Nou reazir lor relasion personel, lor fraternite ant nou, lor vested interest, lor group, lor nou klan, lor ras, lor la ki nou reazir, nou pa reazir lor laverite. Ebe, si Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa ka la ti vinn devan nou, ki nou ti pou fer? Ah, be mo madam inn zour kisannla? Inn zour mo lennmi? Be non, mo madam ena rezon. Eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti reazir koumsa? So lennmi, pa zis so lennmi, so lennmi inn fer li enn ditor la, la, la. Inn dir li, "O Muhammad, lamor lor twa." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn tande ki linn dir, "Lamor lor twa." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn ankoler li. Normal, ou pe swet lamor lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pe avoy malediksion lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lennmi d'Allah, lennmi di Profet sallallahu alayhi wa sallam, pe avoy malediksion lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pou kontan zot? Me get zistis sa kreatir extraordiner, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li tann so madam dir, "Lamor lor zot mem, zanfan pork e zanfan zako." Eski Aisha radiyallahu anha ti ena drwa pou defann so misie? Wi. Eski Aisha radiyallahu anha ti ena drwa pou defann so Nabi? Wi. Eski so koler ibadat? Wi. Koler Aisha radiyallahu anha ibadat, parski li ankoler pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me lafason de parle pa ti bon. Li rapel so madam a lord. Li dir, "Aisha, pa koumsa ki nou denons sa lemal. Sa parol la pa bon." Li montre so madam so erer. Li pa dir, "Me lotala ti mo lennmi, li bon, donn li ankor." Non. Kouma nou, nou fer? Nou alim dife lor Facebook. Nou alim dife. Tansion sa dife la, tansion nou pe alim dife lanfer mem pou nou, nou pa kone. Tansion sa dife nou pe alime la la, se enn dife lanfer pou nou mem. Nou alim dife kan nou trouv frer, frer mousalman pe lager. Kan nou trouv frer, frer mousalman pe diskite, nou met dife, Satan vinn anvayir nou lekor. Nou koumans kre sa dife, e kan bann lezot mizilman, kan bann lezot kominote get nou, gagn rie, fer boufon ar nou. Ki lezot kominote? Nou pe bliye nou bann inbesil, ki enn ti poursantaz ki relizie dan lakominote. 5% lakominote pe pratik sink fwa salat, sa 95% la, kan zot pas lor Facebook, zot get mousalman dan din, zot dir, "Be plito mo kontign viv dan zina, me selman mo leker prop ek mo frer." Ou pou al zistifie zot dezobeisans. Plito mwa, mo pe res avek enn non-mizilman, mo pe viv ar li, me selman mo enn bon dimoun. Sa bann dan din la, zot parol koumsa, zot langaz koumsa, zot langaz samem Allah inn montre zot, me plito mo pa relizie. Sa kalite reaksion la, sa kalite atitid la, sa kalite konportman la, me plito mo pa pratik din. Kapav petet dir, ena plito dir, "Plito mo kit sa din la, si sa bann la se limaz de sa relizion, be plito mo kit relizion la." Ki ou pou al reponn devan Allah avek nou konportman, frer an Islam? Fer atansion nou konportman, parski li form parti dan iman. Li form parti dan iman, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala amelior nou, personn pa parfe. Me selman, nou bizin inspir nou de laparol di Profet sallallahu alayhi wa sallam, inspir nou de sa bann verse Koran, pou nou vinn enn meyer dimoun. Enn meyer dimoun, se selwi ki so leker prop, selwi ki so parol stab, e so aksion reflet seki ena dan so leker. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pli kontan din ki nou, li ti pli per Allah ki nou, li ti pli konn akida ki nou, li ti pli kontan akida ki nou, sahaba Rasulullah ti pli kontan sunna ki nou. Zot ti pli denons lemal ki nou. Me selman parfwa arive, frer an Islam, ena enn kiksoz ki Allah osi finn montre nou, se ki mezir konsekans de nou aksion. Mezir konsekans de nou aksion. Laverite inn fer pou prevalwar, inn fer pou koz laverite. Me selman parfwa Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, Allah premie lexanp siprem, ki parfwa bann kiksoz fer etap apre etap. Pa tou kiksoz ki nou pran li, kouma dir, enn pake dimoun ek zet dan ou labous. Non, Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa pou koriz enn lemal, li finn fer etap apre etap. Kan bann dimoun ti bann soular, alepok jahiliyat, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer etap apre etap avan ki fer lalkol vinn haram. Lintere ti prevalwar dan lekonomi jahiliyat, Allah subhanahu wa ta'ala an trwa etap, apre plizier lane, ki finn fer lintere vinn haram. Parski kifer? Allah subhanahu wa ta'ala konn insan ki li pa pou kapav tenir restriksion zordi mem. Lekonomi pe baz lor lintere. Si Allah amenn enn lalwa zordi, kouma pou fer la? Tou vinn anba lao. Allah subhanahu wa ta'ala inn pran konsiderasion realite dimoun. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, linn res dan Makka pandan 13 bann ane, avek 360 idol dan Haram Sharif. Li pa'nn fer nanye. Eski li pa ti kontan akida? Li pa ti kontan akida? Li pa ti kontan dimoun viv dan lobeisans? Me kifer linn res trankil? Parski tou kiksoz ena so fason, ena so moman ki nou dir li, ena lafason pou nou dir li. Koumsa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn tret bann realite. Se pa vedir kan monn konn enn laverite, mo nek bizin vinn exploz li lor Facebook. Oubien dimoun inn fer erer, mo exploz sa lor Facebook e mo bliye konsekans, pa mo problem sa. Konsekans, sa frer la pe trap lot frer la pe bate, pa mo problem sa, mo pa ti dir li al lager mwa. Lager dan masjid, lager andeor masjid, sannla pe bat kout dibwa, sannla pe pran lekip, pe monte pou al koup entel. Be to pa mezir konsekans de to aksion, pa din mem ki montre nou sa? Ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parfwa linn gard silans lor foste, tanporerman, parski sete pa le moman. 360 idol, apre 13 an, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn denons li, apre 13 bann ane, parski sete pa le moman. Lafason de transmet laverite, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou lansegnman, pa tou kiksoz ki nou dir li direkteman, ena enn fason. Enn ti garson vinn dir, "Ya Rasoulullah, mo anvi fer ladilter, mo anvi kouch avek enn madam." Me ou pa revolte la? Si pou enn wi, pou enn non, pou enn ti zafer, ou pe denons ou frer lor Facebook, gro zafer, ti zafer. Me selman enn dimoun vinn ar ou, li dir ou koumsa, "Mo anvi kouch avek enn madam," zina. Ki ou ti pou fer dan sa ler la? Ki ou ti pou fer avek li lor Facebook, hein? Garson entel pe dir li anvi fer zina. E si entel la ou pa kontan li, ou pa ti pou fini ekrir panflet, ou pa ti pou met lor zournal? Abe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kouma inn azir ek sa zanfan? Inn azir avek li dan tou meyer fason sikolozik, avek bon kalite. Inn explik li seki li pe koze la pa bon. To pa ti pou kontan bannla fer zina avek to mama. To pa ti pou kontan bannla fer zina avek to ser. To pa ti pou kontan ki bannla fer zina avek to madam. Alor be parey koumsa mem, bannla pa pou kontan to fer sa avek zot fami. E answit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer dua pou li, subhanallah. Inn fer dua pou li. Inn lir lor li. E ki fri de sa zantiyes? Se pou sa dan hadis dir, Allah subhanahu wa ta'ala li donn kiksoz par lazantiyes, kiksoz ki li pa done par dirte. Par lazantiyes, ena boukou plis de benefis. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, ya Rasoulullah, "Walaw kunta faddan ghalizal qalb," si to vilger, to vilger dan to parol, e to enn dimoun ki pena, to pena ladouser dan twa, lanfaddu min hawlik, dimoun ti pou sove ar twa. Get Allah ki pe dir so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, nou pran tou sounna ki nou pa kontan, nou zet dan kwin, nou pran zis kiksoz ki fit nou personalite. Alor donk, frer an Islam, enn mesaz a zot, bann ki swiv, bann ki ekoute, bann ki pran leson. Nou model enn sel model, pena de sa frer. Nou model pa imam lor mimbar. Nou model, se pa Baye X Y. Nou model, se pa Sheikh Bin Baz, se pa Sheikh Alim Larabi oubien pe inport. Nou model, nou enn sel model, se Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn sel model, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa model la pou amenn nou dan jannat. Si ou pran enn lot model apart Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou garanti pou al dan lanfer. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pa toler enn lot model apart Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, frer an Islam, get bien, pa swiv avegleman. Napa aval tou kitsoz ki ou pe tande lor Facebook. Napa inflianse par kerel de dimoun. De dimoun, ena fristrasion ant le de. Pa rant dan sa sega la, twa. Pa rant dan sa problem la, twa. Parski demin, kan to pou debout devan Allah, baye la, li pa pou twa, li. To tousel, to ena pou al reponn pou to inzistis, pou to haram ki to pe fer, pou to bann foste ki to pe pratike lor later, to tousel pou al reponn. Kifer to rant dan zwe politisien, to rant dan zwe bann groupiskil dan larelizion, to rant dan zwe bann hidden agenda sertenn bann dimoun ki ena mas, mas Islam lor zot. Kifer twa to rant dan sa zwe la, twa? Allah inn donn twa enn din ki apel Koran ek Sunna, pratik sa, pratik to model so lavi. Kantite to inn tande zot dir, pratik sa, al avek Allah avek sa. Ya Allah, mo model sete Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah pou dir, be rant dan jannat. Rant dan jannat si to model se Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.